Hebru a tumpi 6. Cuti a si ruangah hmailam nor uhsi. Khristian thuthang a hramthok ih zirhawknak cu tanta in pitling zirhawknak ah feh uhsi. Ṭhathnemnak zianghman a neih lomi hnaṭuannak kan tlansan zomi cu a hramthok ihsin thok nawn hlah uhsi. Pathian kan zumnak khal a hram ihsin nolh sal hlah uhsi. Baptisma thu le kutsuangnak thu pawl, mithi thosalnak thu le kumkhua ih thuṭhennak thu pawl tla a hram ihsin thok sal rero hlah uhsi. Hmailam sawn ah nor uhsi. Pathian lungkimnak a si le cumi sawn a si kan tuah ding. Zumnak a tlansantu pawl cu ziangtinso sualsir awknak ah nan kir thei sal nawn ding. Annih cu Pathian tleunak sung ih a um dahmi an rak si. Vancung laksawng a teptu an si ih Thlarau Thianghlim a cotu khal an rak si. Pathian ṭongkam a thawzia a thei ngahtu an si ih a rak thleng dingmi san ih cahnak huham khal a teptu le a thei ngahtu an si. Cucingin an zumnak cu an tlansan. Cumi pawl sualsir awknak ih kirter sal ding cu a cang thei hrimhrim lo a si. Ziangahtile Pathian Fapa kha thinglamtah parah an khengbet sal ih misenpi hmaiah ningzak mualpho in an tuah sal a si. Ruahti a rak hawptu leilung le lo a thlotu pawl hrangih a ṭhathnemmi rawlkuang pawl a khotertu leilung cu Pathian ih thluasuahmi leilung a si. Sikhalsehla hling le hrampi lawnglawng a khotertu leilung cu ṭhathnemnak zianghman a nei lo. Pathian camsiatnak a tong thei ih meisa in ur ṭhehmi a si leh ding. Pathian in mi a thleidan lo. Nan hnaṭuanmi siseh, Pathian nan duhdawtnak langter tahratin nan Khristian rualpi pawl nan rak bawmnak le atu khalah nan bawm reronak pawl hi siseh, Pathian in a cing ringring ding. Nan beiseimi cu a kimsuak theinak dingah a net tiangin taimak suak fingfing uh, ti hi ka saduhthah tum bik a si. Mi zangzel nan si ding cu ka duh lo. Sikhalsehla Pathian in in kamciami a cotu si dingah zumnak a neitu le thinsaunak neitu pawl bangtuk ih cang dingah ka lo duhsak a si. A felmi Pathian thukamnak. Pathian in amah hnakin a tum sawn hminsal ding dang a um lo ruangah amah le mah hminsal aw in Abraham hnenah thu tiamnak a tuah. Na hnenah thu ka lo tiam, thluasuahnak ka lo pe ding ih tefa tampi nei ding, tiah a ti. Abraham cu a thin a sau ruangah Pathian ih a tiammi a co ngah a si. Mi pakhatkhat in siat a serh tikah amah hnak ih a tummi ih hminsal in a tuah ahcun thu el awknak a um thei nawn lo. Pathian cu a tumtahmi a ṭhin dah lo. Cuih thu cu a thu tiammi a cotu ding pawl hnenah fiangte ih langter a duh ruangah a thu tiammi tlunah amah ih hminsal in thukamnak siatcam in a bet hrih a si. Hi thu pahnih hi thleng thei lomi an si ih Pathian khal in hi thu parah thuphan a per lo. Cuti a si ruangah amah thawn humhimnak a ngahtu kannih pawl hi tamzet ralṭhatnak le ṭhahlawknak kan nei ih kan hmai ih relciami beiseinak cu khoh zetin kan pomhnget a si. Hi beiseinak hi kan nunnak hrangah lawng colhternak thirkawn bangtuk a si. Kan hrangah himnak le hnangamnak a si ruangah vancung biakinn puanzar kha lan tahratin a sung ih hmun thianghlim bik ah a thleng a si. Jesuh cu cuih hmunah kanmah ih aiawh in a rak thleng zo ih Melkhizedek puithiam a si dan in kumkhua puithiam sang a cang zo a si. Hebru a tumpi 6.